तो राम राम पामणा, कितरे काई चाल रहे हो? काई चाले न चाले, वीडियो जरूर चाले। तो आज मु आपे बताने वाला हूँ एक थी एक रेलिया, मारो मतलब रील्स। तो देखो, और रील्स भी असी वसी कोनी, एकदम स्टैंडर्ड और टॉप क्लास, ठीक है? देखो। जब मेरे बिना रहना होगा, तूने तो वो वक्त अभी सोचा ही नहीं, सहारा कोई दे तो एहसान। अरे बस बस मालविया जी देवगन दा, अतरा काई रुवो, माका भरैया थाके मुंडा में। पर एक बात तो है यार, अणी दा के दाढ़ी में धोला आइया, पर माथा में सब काला बाल है यार। नहीं, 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। अरे काई गड़बड़ कोनी प्रद्युमन दा, डाई को नाम हांभळ्यो थाने? अच्छा। और नीचे काई लिखी मिल्यो दिखा, "आई मिस यू जान।" अरे मान रे मान। तो या वीडियो वणा छोरा के लिए जो इंस्टाग्राम बायो में एडिटर, संपादक लिखे। काई यार, थां अबार तक एक स्मूथ स्लो मोशन वणाते नी आयो। तो देखो, कितरे वणावे एक स्मूथ, बेहतरीन स्लो मोशन। और हिंको। बिल्कुल टांगड़ा और आतड़ा की पोजीशन बराबर ध्यान राखजो। बिल्कुल धीरे धीरे चालनो अपना है, बिल्कुल अवार अवार थी। और वाट में अगर काई नानी मोटी खाई वाई आई जा, तो अपना मतलब बैलेंस बिल्कुल भी नी वगड़ा देनो, ठीक है? अरे पड़नो कोनी, पड़नो कोनी, पड़नो कोनी। और हाँ, इतरे दो आंगलियां करनी। हाउ यूं साइड वाला नो ताल दियो। मु तो विरिज गयो तो यार। सॉरी। तो बता दियो मैंने थाए पूरो स्लो मोशन बिल्कुल अवार अवार थी, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर लो, मस्त वीडियो होनी चाहिए, ठीक है नी? और कने पूछा मत जाजो अबे कि स्लो मोशन कितरे बनावे। ठीक है। ये काट दियो थाय मैंने। अच्छा। इतरे बनानो बिल्कुल स्मूथ स्लो मोशन और टिप टॉप वीडियो होनी जागा। रिकॉर्ड तोड़ देगा वीडियो, बिल्कुल अतरी वायरल होएगा। समझ गया। ये तेरा सजना संवरना बिन साजन के बेकार है। अरे बा, केक तो विमल खाई लो ने केक रील बनाई लो, दुई काम ही खाते जमे कोनी यार। अच्छा, हमको सिखा रिया है। वैसे जमी तो घणो हारो रियो। भाभी गाना को मतलब एक ते एक पूरो सुर ताल जमड़ रे। अरे लगे। कौन है वो? पीछे देखो, पीछे। पर अणा कंपटीशन में मारे पास एक और तगड़ो आदमी है। दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम, दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम, गोली गोली पे लिखा है मरने वाले का नाम। और हाँ पामणा, वीडियो वीडियो पे लिखा है देखने वाले का नाम। कोनी कहो बा? मारिया तारे वंचिया। अबे थाए उगाड़ तो पड़ियो है कि कंपटीशन में बूढ़ा बूढ़ा भाई है, तो देखो। ए थाकी माँ के थाकी जीवता मशान। इब्बे तो शर्म कर लो रे, बापड़ी छोरी भी देखी ने पलटी। ओ भाई, पापा तो रील बनाई रिया और मम्मी भी कम नी पड़ी री। वाकई में यार, घोर कलयुग आइयो है। अबे आप ही देखी लो, छोरी तो बापड़ी रेलिया बनाई री ने, जीवता मोशर रील्स। उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। और ई बा न्यास नी रुकिया। रस्ते पे अखियां रस्ता देखे, बिछड़े मीतों का। सारे और वाह यार, ई माँ तो अपने अजय देवगन दा की फैन लागी री यार। विमल, बोलो जुबां केसरी। जजिस मु कहूँ यार, अतरी गंदवा कटी ते आई री अतरी वार की। तेरे मुंह में कितनी बास आ रही हो भाई, अब वो दांत घसी थी। तो बस पामणा, आज के लिए अतरोज। मु मलूँ आपे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय रुघनाथ।